En el 2008 estuve en Rodes kon un grupo de amigos. Estavamos riendo, komiendo, biviendo. I una noche estava solo kaminando en la djuderia i empesi a sentirme mal i komensi a eskrivir unas palavras en ladino. Este poema es el ultimo poema ke eskrivi. El titulo es "A los ke se salvaron". Mueve mezes para ke naska la kriatura, mueve mezes para ke desapareskan los de la djuderia. Mas de 2000 ayi entraron, poko mas de 100 de ayi salieron. Los ke de este infierno se salvaron, poko o muncho a sus ijos kontaron. Unos sin repozo de los kampos avlavan, mientras otros siempre mudos kedavan. De eyos oy pokos en vida kedan. La mayoria en paizes lashanos agora repoza kon su tormento enserado en tierra ajena. Unos a Dio rengrasiaron por su salvasion, otros a Dio odiaron por su interna destruksion. Fueron los testigos de la Shoa ke en los livros de istoria su kalamidad apenas se mensiona. Madre, por ti repetir la tu desgrasia es mi dover, sin ke yo todo lo pueda dar a entender. En el pecho me pincha la dolor al kontar kon palavras sin kolor tus mueve mezes de maldicha vida, en ke pedrites el poder yorar, asta mizmo el poder amar. Seres umanos ya mas no erash. Tus palavras estan en mi komo un rash. En estos mundos adelantre, ke kon tus kompanyeras de la Shoa konoskas serenidad eterna en tu lugar de repozo, madre kerida. Grasias i ke tengash todos salud buena i la vida larga. Es lo ke dizimos kuando es el dia en ke nombramos a muestras famiyas ke fueron matados en los kampos.